Txalvaqex, jitz'in jatzik, ta mak tu sete ngetilo cheel tulb'al u q'ii uva' toj jupaasa u nimla q'ii cheela, tetz u juyolb'al as tuch' u ak' yaab'. B'axa toj jab'i iyolon u iq'on u vi' u aq'on tu jejleb'al yolb'al. Ay Lu Chel toj vaq'ka viyol. Techeb'al aq'ab'en ma'l veq'iila'm jatva'l ex va' ni ab'in kuyol cheel tu q'alame' va's jatva'l ex va' ni ilon o' unpajte. La kuxh vaq'b'en u q'iila'm eti' vi' u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil. Tzitza' tu totzotz txumb'al qetz k'aol. Ta'ntiixh sete jatva'l ex va' ni ilon o' stuk' kuxh vaq' chan ma'l veq'iila'm b'a. At sek'u'l moj at xhq'aye' ootzin tetz va' tu ka'paj ich'e' ve' ato'k o' stuul, febrero ch'o' sti' tu kaxhlan. Nimal kuxh uq'a nimla q'iie' ni paleb'ele', nimal kuxh uq'a nimla q'iie', uq'a chiib'isa'me' ati. As esti'e' b'a va' ni qaq'b'en ma'l veq'iila'm b'axa chitu' as ech kole' ve' la qale' va' tu 20 tachul u ich'e' va' as kat paasal iq'ii uq'a ku chiib'isa'me' b'a, u marimba chajo'. As kat paasal iq'ii unpajte ni nachpu taama u k'uy kumame' ve' Tecún Umán. Ta' chaak sti' u uxhchile' b'a ve' kat taq' tib', kat inya' ti' ixeepu kutx'ava'e', ti' tilpu uq'a ku b'is chaq'ala'e', uq'a kutx'akab'ene' ve' snaaytzan va' tul uq'a uxhchile' ve' jala a' stul uq'a españole' la qale', pues aak b'a kat eq'on ivi' u tename' ti' uva' la ye' xheb'il la okeb'en uq'a tx'ava'e'. Tan kuxh unb'iile' tan como eq'omalik uq'a ch'ich'e' ta'n chanaj, pues mal kat oleb' chanaj, kat ib'an chanaj kanal chaj chanaj b'a la qale'. Aloq' tan la qulsa sukuk'u'l b'a va' a' uxhchile' ve' kat itx'i'a ivatz, kat taq' vitiichajile' ti' ixeep u kutx'ava'ile', u kutename' unpajte. As at chan ve't ma'te vi'le' unpajte ve' ech kole' vi'le' kat xe't u xem q'iie' tu 14 tachul u ich'e' b'a la qale' as kat tzojpi, tul uq' kat ok ve't u 9 Iq'e' u ij yaab'e' chajo' b'a, u txala xem q'iie' toxpaj kame' b'a ve' nim talchu ka'pa ich'e' va' as cheel ech kole' ve' eete pues e't tu vinaj uma'l tachul u ich'e' va' as kat pal chan ve't iq'ii uq'a kuyolb'ale' ve' tetz k'uy kumam vatz u tx'ava'e' skajayil. As esti'e' b'a ve't cheel tu qaq'b'en ma'l veq'iila'm jatva'l ex vitz'in vatzik. Va' la kuxh etulsa cha sek'u'l jatva'l iste ex la max ilon o', eche' uq'a chusule', eche' uq'a uxhchile' ve' nitaq'on unvi'aj tenam, kat kuxh atil tetz u ijlenaale' pet moj tetz kuxh komon xaol. La max qulsa b'a sukuk'u'l va' tu 21 tachul u ich'e' ve' ato'k o' stuul ni paasal iq'ii uq'a yolb'ale' ve' tetz k'uy kumam vatz u tx'ava'e' skajayil. Esti'e' b'a va' jatva'l ex vitz'in vatzik uva' atex sukuk'atz ni ilon o' cheel as la qaq'b'en ma'l u q'iila'm sete chas pape', chas nane', chas q'esla aama ve' nichiyolb'e u kuyolb'ale', pues nu kutxuqi el chaak, nu kuxo'ni chaak as ni qal te chaak. Ta'ntiixh tan neb'anb'e u kuyolb'ale' as ye'xhkam nesotzsa sukuk'u'l. Ta'n sete as la eb'an etalat chanq'a te uq'a eti'e', uq'a me'al ek'aole' va' la chit ib'anb'e chaak. Tan a'e' b'a ma'l kutx'iib'al kuq'ii, a'e' b'a nik'uchun tzan o' jala a' as a'e' b'a xe'al itxumb'al q'esla chalaj k'uy kumam pet moj mam kuk'uy chajo'. As jatva'l chan ve't o' b'a ve' txunnalo' la qale', a' no' b'a ve' nu kuq'esb'e chaj cheno', as kub'anb'etaj chit kuyolb'ale' b'a. Tzii qixkin tulaj b'ey, tulaj ch'ich', tulaj aq'on, ye' ch'ixvo' sti' tan asoj nu kuch'ixvu ste, pues a' chas q'esla kub'aale' b'a, chas kutxutx kub'aale' b'a nu kuch'ixvu ste la qale', chaake' va' ni qeesa iq'ii. T'aal chit b'ane' la kuchuse', ye' txumun o' k'uxh b'iitoj chit b'a ye' nu kutx'ol tele', k'uxh b'iitoj chit b'a ye' nu kutx'ol isik'lele', ye' nu kutx'ol itz'ib'ale'. Aloq' tan jun q'ii chusib' nu kub'ane' as q'oon kuxhe' tuk qeo, q'oon kuxhe' tuk inya', tuk tz'ajo' sti' chaj cheno b'a. Ye'xhkam ni vale' va' a' kuxh ve't kuyolb'ale' as ye'l itxa'k ma't yolb'al chaj ku in, ye'le. Kajayil chu yolb'ale' ati, ati ija'mil, nim talchu uq'a yolb'ale' as esti'e' b'a asoj la kub'anb'e u kaxhlane' b'a, pues a' chit u kaxhlane' kub'anb'e b'a, pero ivatz chitu' kat chit atil ni k'ulkat toke', katil chit uva' ni sa'b'elalkat, pues kub'anb'e, tan ye'l a' va'lax koj, pues asoj la kub'anb'e vas kuyolb'ale' b'a, pues kub'anb'e u kuyolb'ale' b'a, katil chit uva' ni k'ulkat toke', katil chit ni sa'b'elalkat toke', pet ye'l uma'l ni qeesa iq'ii. Esti'e' b'a vitz'in vatzik, va' nunb'eya cheel sete as nunyik'insa cheel ex unpajte, chiib'oj to', kuxo'nitaj, ni kuxh val cha sete va' uxhchile' ve' ka'va'l yolb'al nitx'ole', oxva'l yolb'al nitx'ole', oxva'le' b'a, u xe'al txumb'ale' ootzimal sta'n, oxva'le' b'a, uq'a atinb'ale' ootzimal sta'n, tan ni nya ab'lat kuxhtu', oxva'lene' b'a u tootzib'ale'. Esti'e' b'a va' la qal sete va' aq'taj chit yik'il, ex chusul, ye' xo'vex, ex tenam sekajayil, la max qal sete va' u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil, il chusb'al nitaq' el chaak q'aq'al va' la kuchus qib' ti' isik'lel u kuyolb'ale', ti' itz'ib'al u kuyolb'ale', ech te ve' nu kub'an cha tu kaxhlan. At tetz txul aama, hasta te tal intxa', at tetz q'esla aama, at tetzaj chusul. Esti'e' b'a, o'kxheb'al ye' la k'asb'elan, o'kxheb'al ye' la kusa' ve't qok sti', pet ile' ati, etz'ib'ataj etib', il ex nu kutx'eb' ex, as ile' la val sete b'a unpajte va' oy kuxhtu', ye'l ma'l ija'mil, ye'xhkam chuelko. Esti'e' b'a, asoj la esa' q'a va' etootzat kam la etulb'e etoke', kam la etulb'e etz'ib'at etib', la uch ul ech'oti tzitza' sqe, eche' no' tu Pulay, tu k'ulb'al tib' b'ey, pet moj tu jatxb'al tib' b'ey ve' ma't ku Tx'avul as ma't ku tu K'usal. Esti'e' b'a va' chiib'oj to' nan, chiib'oj to' pap, chiib'oj to' skukajayil, tan o' tiaal k'uy kumam, at kutx'iib'al kuq'ii, as uma'l u tx'iib'al kuq'iie' as a'e' b'a u kuyolb'ale'. La val sete va' acha' chit ku tab'il u kuyole' va' ni kuyolon tu kuyolb'al, ye'xhkam la kuyue' ak ximo'le' b'a va' a' u qaanxelale' ni kutosi, a' u qaanxelale' nu kukalu asoj nu kuxo'ni u kuyolb'ale'. Ta'n sete as Tiixh la max loch'on ex. Ye'l yolb'al la ib'ane' asoj ye'l tenam ati. As ye'l tenam la ib'ane' asoj ye'l yolb'al ati. Ech sti'e', kub'an ve'taj chitu', as kuyol ve'taj kuyolb'ale' Ixil. As ye'xheb'il kuxh la eesan kuq'ii ti' uva' qatine'. A' u ma'l u txumb'al nitaq' u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil. Tika'paj vete', toj jootzaji inq'a jitz'in jatzik uva' toj paloj k'uchun, atz maj toj aj b'itzoj ti' ichiib'isal u jun nimla q'ii. B'axa toj paloj naj u Xhas ti' tuch' va'l u b'itz, tika'paj vete' toj jil va'l u b'ixal ta'n jolol q'a jumol va' B'alam ib'ii. Titoxpaj vete' toj jab'i va't b'itz ta'n jolol inq'a ixoj tu chusb'alib' Ixil tetz u tenam Naab'a'. Tikajpaj toj jab'i va't b'itz, a' uva' toj pal tal naj u Xhun, jitz'in jatzik tu tenam Tx'aul. Tito'paj vete' toj jab'i va't b'itz ta'n jolol inq'a nitxa' tu tenam Naab'a'. Tivaajpaj vete' toj jab'i va't b'itz ta'n aj u jitz'in jatzik u Xhul Antxh tu tenam Naab'a'. U yolb'al Ixil aq'el tzii ti' tu q'u vek'b'al 65 tuch' 90, vek'b'al te q'u K'ulb'il Yol Vitz Paxil, tuch' tu vek'b'al 19 tu yaab' 2003, ivek'b'al u yolb'al tu nimla tenam. A' ma'l u txumb'al nital u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil. Ta'ntiixh sete. Kayil o' nichemon u paleb'e'. Titoxpaj vete', atz kat jootzajil chajnaj inq'a jitz'in jatzik uva' toj chiib'isan o' tuulb'al u jun nimla q'ii cheela'. Atz cheela' vete' toj jil vet chajnaj tuch' inq'a ik'uchuvatz. Toj vaq' vet ka u ch'ich' b'a cheela' te naj u jitz'in jatzik Chaspe'l, tetz u tenam Naab'a', tuch' va'l u b'itz. Kam elna kux kuq'i, kam stinik kux kuch'ixpik jesqe. Tulb'a'at ch'ib'al kuq'i, kam bantan uva yenik qoksat stul, yenik kuxonik q'ib', kam sti' uva yekoj palo stul, uva qitz'in qatziqi. Valun chip ti uva tine il ixil, as yelin la ch'ixpil, as la chit voksa in q'i uva tin. Kux atin tu tz'otin, la chit voksa fama ti ichuspe. Nin tal chubun yolb'al, katil kat kux tu ay b'al la un yolb'e. Na'oj kux qitz'ab'al. Numb'eya b'ase te' e xajchul ama, iva sq'atine qoksat taj chit qama, tan asola kub'an kuxonik b'achel, la chit qili vatze xamtel. Yelin b'ala ya enti b'alata, qetze' utoq q'i'e' ti al k'uy kumam chi te' u ina'. E xajwetz k'ajole', petji piesib'e b'awa numb'ane. Petji kenun yolon aso a ub'aneni kuchuke. Kuchitela b'ajnon, eya b'ase te' e xajchul ama. Ti va sq'atine qoksat taj chit qama, tan asola kub'an kuxonik b'achel, la chit qili vatze xamtel. Numb'eya b'ase te' e xajchul ama. Ti va sq'atine qoksat taj chit qama, tan asola kub'an kuxonik b'achel, la chit qili vatze xamtel. Nunb'eya b'a sete ex, aj chul ama, ti' vatz qatine' qoksataj chit qaama, tan asoj la kub'an kuxonik b'achel, la chit qil ivatz e' xamtel. Xoni u ati. K'am talel ti uva, skat b'aleb'el tu ixim ch'aba. Non chumun tan uva, skat b'aleb'el tzitza. Toq'eb'al un q'aba, skat b'aleb'el tu atin b'ala. La kop'en b'as q'ejan k'al ua to tzitza. As ilini Aba, atin tu atin bala, tu kun bitso malo bits ni tsa, tu ti wixin kaba, ni malo kaxkoe kati pale pelo tena mani valo vale tu tsa kete, ti bon tena ma, ni malo vale she kati pale pel bon tena me kat pal tun kapuch vale te chali kame, kame i kat kux puchaxi, kat kux eli i, okle balun kakame kat pale peli. Nimal uxchil, kat kan tu ch'aoje. Jat uxchil ye katile, betun katatine. Le balchit, jibatzun kauxchile. Yexkamko, la kapul, jun pajte. Kamtalex ti uva, kat palepel tu ixim ch'aba. Nun chumuntan uva, kat palepel tzitza. Oqebalun q'aba, kat palepel tu atin bala. La kopen basqe jan kalo ato tzitza. Ixim ch'aba, kame kat ulbelax nay tsan, kat buchaxax, janta nun q'at kaxlan, uchel telkux, jaxta nun q'abal exechel, jat uq'i un tenam la qil beti bats, uban, kamtalex ti uba, kat palepel tu ixim ch'aba, jun chumuntan uba, kat palepel tzitza, oqebalun q'aba, kat palepel tu atin bala, la kopen basqe jan kalo ato tzitza. Kajayilex bets tena, nimale un q'abe kat uchi kuxoni tokutena. Tuxkan kux bale xila uli yelu mato atin bal. Lale jon ti bun jejlebal. Tena mixin ch'aba yeli mochebal baq'i. Kat jil ib'itz naj u jitz'in jatzik, atz cheel a' ve'te' toj jaq' ve't kan u tz'utz'el te u jolol u q'axaol, jolol jitz'in jatzik tuch' b'a'l u b'ixal. Kat ichiib'isal o' chajnaj inq'a jumol tuch' u b'ixal, atz cheel a' ve'te' toj jab'i ib'itz jolol inq'a ixoq tu chusb'alib' Ixil tetz u tenam Naab'a', atz toj jil ve'te'. Atz cheel a' toj jab'i va't b'itz, u chiib'isam toj taq' chajnaj inq'a ne'aq xaak tetz u tenam Naab'a'. Ye'l yolb'al la ib'ane' asoj ye'l tenam ati. As ye'l tenam la ib'ane' asoj ye'l yolb'al ati. Ech sti'e' kub'an ve'taj chitu' as kuyolb'etaj kuyolb'ale' Ixil. As ye'xheb'il kuxh la eesan kuq'ii te unq'a qatine'. A' uma'l u txumb'al nitaq' u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil. Kat jab'il chajnaj inq'a ne'aq xaak, atz cheel a' ve't naj Us Xu'l toj jab'i ve't tuch' va't u b'itz. Ch'umal ukutena, kampuxnita ukutxaba, tutakapeti xich'anu q'auqu, ikuxutati Pero kutxuqtxune, kulkan uq'iqala, nitxuqtxuq unq'atziki, askab'enki, tumlebalto unq'atziki, ch'iwal ukutena. Kampuxnita ukutxaba, tutakapeti xich'anu q'auqu, ikuxutati Pero kutxuqtxune, tulkan uq'iqala, nitxuqtxuq unq'atziki, askab'enki, tumlebalto unq'atziki. Aya'l chit unk'u'l unyolb'e b'en unyolb'al. A'e' uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'ale' K'uy Kumam Ixil. Yelun qatzel atzunb'il, aso yelaq awawmay. Yelun qatxol ayatzb'il, aso yexk'am lachk'ulil. As yelaq kutxaqu'a, aso yexk'am lab'anb'e, aso laq kub'an ub'a, nimal ch'in kutichaji, yelun qatzel atzunb'il, aso yelaq awawmay. Yelun qatxol ayatzb'il, aso yexk'am lachk'ulil. As yelaq kutxaqu'a, aso yelaq kub'anb'e, aso laq kub'an ub'a, nimal ch'in kutichaji. U ooq'e' pues, u ooq'e' kat tz'ajsan chi me tu tachb'al q'ii ve', jatva'l q'ii at ok tu yaab', jatva'l ich', jatva'l xamaana. Entonces u oot yaab'e' kat motxi ve'te', pues itz'ajsal u oot yaab'e' u o'va'l ooq'e' cheel. Kab'i es ma'l ve't q'ii ve't, tetz ve't ak' yaab'. Las ve't u 9 No'je' la ok ve'te', a' 9 Iq'e' la ok ve'te', a' tu 9 Iq'e' tuk iq'om ve't u ij yaab'e'. Kam sti' ij yaab' chan qale'? Tan u ij yaab'e' ve' ni ijan o' skukayil, jank'al o' tuk' u qavan, tuk' achiko, tuk' eetz, kam u eetz at vatz tx'ava', talaj txokop. Jank'al chit ve' nu qil vatz u tx'ava'e' b'a pues. A' u ij yaab'e' ijan tetz. Esta'ne' ij yaab' tu u q'esa chaj kub'aale', porque u ij yaab'e' es ijamal sta'n kayil chit tu atx'ix, ooka', axh, aavan, achiko, at vak'ay, porque ijamal ta'n u ij yaab'e' b'a. Entonces, u ij yaab' No'je' tziile' kat motxik ve't kan tu tuminku, la qale el ve't kan. Xe't ve't u tuminku ye' ve't autoridad ta chena. At kan o'va'l ooq'e' va' txaa kam la b'an stuul, txaa la aq'omo', porque kat alaxi va' tu kat el ve't u ij yaab' No'je', pues, la i'l ve't u tx'ava'e', o'va'l q'ii la i'l u tx'ava'e'. Pero como kajva'l ve't ooq'ii cheel, no sé si kat qi'lisa u tx'ava'e', pues, como ye'xhkam kat qi'lisa, pues, aya'le' b'a kupaasan tziile' ve' at ve't vatz tx'ava' cheel, tan la i'l u tx'ava'e', hasta la i'l unq'a qasaroone', kumachit, hasta la i'l unq'a xhi'le' ve' chikb'al itza, chikb'al chib', la i'li, porque ye'l chib' la kam i'li, ye'xhkam ve't. Esta'ne' at kan va' ooq'ii cheel, pues, ook kuxh la aq'echb'i chaj, echi chaj ku oe' ati. As ook kuxh la amus chaj maj tal avaye'l, maj tal avootz, tx'ix ye' jit mama'la tx'o'm, tan la kub'an chaj tu ooq'iie'. Tan at chaj ma chit uma'l u txumleb'al. O'va'l ooq'e' qalb'e sti', tu ve't tuminku xe't o' ti' nachb'al Tiixh. Sma'tel q'ii qal tzojpu u nachb'al Tiixh, eq'al va' Tiixh nu kunache'. Ye' vootzaj kam kunachb'al ve't Tiixh cheel tan diferente ve't qatin cheel vatz u tx'ava', jit eche' ve' q'axa yol tu ve' xe' q'esa chaj o', tan vatzul xe' u xole' ti' nachax Tiixh, sta'n xe' kat el ma'l u yol, pues, kajayil chak, ye'xhkam ni tine', ye'xhkam ni chik chake'. Ye'l chiko ni kue', ye'xhkam es la avatan. Ye'l itxa'k, ye'l ib'aal u tx'ava'e' ati. Entonces, esta'ne' ve' la i'li. Pero si ye'l o' kat i'l o', nu kuchikone', nu kuqave', nu qaq'ome', o' aq'on ituche', pues, pero a' chit ivatz taq'one' te ye' la tile' b'a, la ech tuche' la ib'an chake'. Ta'ntixh b'a see tok me, ti' va' kat ach a oot, ti' ka b'es, ti' u ooq'e' b'a. As kat chib'isal o' ta'n unq'a b'itz as tuch' unq'a b'ixal uva' kat qila. Ti' ve't iya'sal ve't u jun nimla q'ii tuk qab'i iyol naj u Xhun tetz u ujumol tetz u Jejleb'al Yolb'al. Ta'ntixh sete jatva'l ex uva' kat atin ex sukuk'atz tu nimla q'iie' uve' kat uchi ti' u ak' yaab'e' as ti' toksal iq'ii u kuyolb'ale'. La qaq' ta'ntixh sete jatva'l ex uva' kat etz'ib'a etib', as jatva't ex uva' la k'asb' elan, as la kutx'eb' k'ula ex. La qal b'a sete uva' aal chit b'a'n ela qoksa qaama ti' kuyolb'ale', la chit kuyolb'e tan jit ch'ixub'ale', a' ch'ixub'ale' uva' ye' kuxh la kuyolb'e, la kuxh qees iq'ii tul uva' o' chit aa Ixil. Qoksa ta chit iq'ii u kuyolb'al b'a ti' oxva'l u tename' ech k'ul u Tx'avule', K'usal tuk' u Naab'a'. Ma'l q'ilame' tetz, Tiixh la mux lochon ex. Ye'xheb'il la alon sqe uva' ye' la yolon o' tuk' u yolb'al tetz K'uy Kumam Ixil. Tan a'e' uma'l u qetz b'a'nil uva' aq'el ve't tzii sti' ta'n unq'a b'ek' 65 tuk' 90, b'ek'b'al tetz K'ulb'il Yol Twitz Paxil, tuk' u b'ek' 19 tu yaab' 2003, b'ek' tetz yolb'al tu nimla tenam. A'e' uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil. Kayil o' ni chemon u paleb'em.